Ul dadi buha pa namuna na Mauri da Yesus Kristus. Paraga deka waingu ege ati ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB hilu Anakalang. Badadi pa bata baca na renungan tarahi na ya, malakata habayang. Ala Mauri ma, ma aingu ta awangu majaga. Mauri ma padikanya na awangu jaka na tana. Ma ayi namu manyia ma huhu anamu. Ma iru loda ma, ma dutu daki ma. Diraka piaku na baiga ma tarahi na ya waingu magaluli hadona. Tarahi na ya Mauri buhangu meka patengi rangu ya na li pulungum. Nau namu kam panau papeka gama ka. Waingu pulungum. Kam pamula madu gama ya ta ati ma. Kama maka bampa halaku ya ta murku ma. Mula ne Mauri Yesus jaka dika na pamani ma. Amin. Ul dadi buha, na renungan da tarahi na ya. Tadiki ya walung ta buku renungan Wasiat. Na judul na, Na Bula Wiki. Walung ta Injil Markuhu kawudu 12, bajaru 1 lapa ta bajar 12. Na papatada da, jeka dika na bajaru 9 na ma wina na lingna. Nawu, gana wina ka napa na mangu kaliwu? Yangu makaduna, bana lau papamati hanau dama jawa kaliwu, manga na woya na kaliwu nau, bana jawe tau hawanguku. Ul dadi buha, anya na maraba mangu kaliwu, na mawoya na kaliwu na ta tau matagu jawa kaliwu, kada jawa pakalu kinya wina. Mani bali neka na kaliwu na baingu wua ai makalung. Kapeku mera utu babari daba hawina. Taka dama tagu jawa kaliwu dada pada wiki mada. Ke hadaba da hadala ke da papalewa. Parai raihung pamati de na ana na na mangu kaliwu. Manga da lebe tahabali kaliwu. Kama peku mangu nyanyia ma na kaliwu wida. Uli buha, na li pangerangu yayi. Yaya na papanau papeka waina Yesus da ina ama agama Yahudi. Na mani jaduda bada tagu panau papekanya na huhu ana ni Mauri. Kapeku aingu wua na makalung tahaga ni Mauri. Taka duda dada pada wiki mada. Da ina ama agama Yahudi yayi, paki deka na li pareta da. Bada pahoba nyarahi na tau, waingu matu-matu aturan agama. Parai raihung, dada perhaya me Yesus na ana na na mamangunya na kabogur. Na li panau papekang yayi, na paduma jala de duta huhu ana na. Ai kadungu wua ai makalung pakoli da tadalu perhaya da. Dina pauka daka, kana peku kolinya na wua ni Ngahu Matua. Na pakalung waina ta oli na wina da. Tape wiki kadi da, bahuhu ana ni Mauri da. Bolu daba da duta. Yada matagu jawe na kaliwu na pawona di Mauri. Na kaliwu da, yaya ka na parama da ta kareja, ta kuru uma, ta pinya parama da, yaka ta parama sosialu. Abi bula kinya, duta papalewa, madadi mahi, yaka hawaila, lainau, ta pinya parama da. Yaka ta pahalaku pakalu kanya ka, abi bula kinya, na bolu daba na yayi, duma padedu waine na ngara ni Mauri, da na ngara da duta ma. Duta patidi pawongu matagu jawa kaliwu, yai na duma da na kaliwu ni Mauri. Amin. Malakata habayang. Ya gama Mauri, bama paoha pamalangu ya na ngaram. Mula na ka bampanau papeka gama nyia ma waingu li pulungum. Wali ati maka Mauri bama karewu. Kam pamula madu gama na li pulungum, ta ati manyia ma hatau-hatau. Dangka na peku tubu lapa bana wua. Kana pekalungu na pata mata oli ma patau. Banyia ma ka dika, pawamu duma, bama jawe na kaliwu ma. Waingu ta parama ma, ta kuru uma ma, ta kareja. Mula ni Mori Yesus, jeka dika na pamani ma. Amin. Ulu dadi buha, de nau naka na renungan tarahi na ya. Abi bula kinya bami like, subscribe, jeka bami pabari nya ta uli mi, jeka tau mi nauka, mera ka naka nau bami diki duma mi, bami wewaru nya na pulung, nyia mi jeka na YKB. Mori Yesus na pamaringu pamalala mi.